कारे बगदीराम, अणी पार ऊपर के ऊभो रह्यो है तू? हैं, पार ऊपर ऊभो होया, पड़ी मेल्या आया पाणी में। नी पड़ू रे, नी मारा दादा, यहाँ हापड़ी रह्यो तो ने मु, जो यहाँ थोड़ो तड़को ही रह्यो, जो मने क्यो पार ऊपर ऊभो वी जाऊँ, थोड़ो तड़को ले लूँ। आज घणा वेगी हापड़्यो, कई बात है? काले वहाँ नानी के हारे वहाँ मांडा में जानो। चलो मंदसौर, चलो मंदसौर। आज वेगी हापड़्यो। कारे, यो ऐलान कई को लागी रह्यो है वरे? कई मालूम यार, मने तो मालूम कोनी। अबे हुणा, देखा कई कई केगा तो। चलो मंदसौर, चलो मंदसौर! आपके अपने मंदसौर में विशाल श्री पशुपतिनाथ जी का महाभव्य मेला लगने जा रहा है और ये शुरू हो चुका है। चलो मंदसौर, भव्य विशाल महा पशुपतिनाथ महादेव के मेले में, मंदसौर, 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 मेले में चलो, चलो, चलो। मंदसौर मेला को ऐलान लागी रह्यो है, देखा, लागी गयो है नी? हाँ। बात लागी आने गयो, ऐलान होने को कितरो वा। लग गया। मेरो लागी गयो तो वा। ऐलान कई जो, लागी गयो मतलब मेरो, है नी? देवउठनी ग्यारस के बाद लागी गयो मेरो। मो मेरा में ली जाणो पड़ेगा, मेरा में जेसीबी लाणी मारे। पहले की थाने सस्ती वाली देवाड़ दी थी, जो टूटी ही, अबार की हाऊ देवाड़जो। मेरा में चाला, भी दो, ट्रैक्टर ने, ट्रक ने, गराडू ने खाई ने आऊंगा जलेबिया ने। कई करे मेरा में, वहाँ धूरो उठी रह्यो। अभी तो काले वहाँ जीमवा चालांगा, वहाँ जामुन हाउन टप करी ने आवांगा। कई करे मेरा में, वहाँ कणा कई तेलियो तेलियो खाणो यो कर दे। तो एक दिन ली चालूँगा, जो पशुपतिनाथ दर्शन करी लूँगा। मेरा में कई चाले वहाँ, मेरो तो आतर पातर आपणे गाम में मेरो है। तो जीमवा ली चालूँ, हाँ, जीमवा चालजे काले। हाँ, हाँ, बगदीराम, या के बात वे गई। नाना ने मेरो नी बताड़े, हैं। आपणे गाम का छोरा छोरी जईरा मेरो देखवा ने मेरो नी बताड़ रियो तो। जीमवा, जीमवा को नाम केई रियो ने। हैं, जीमी भी लेगा ने तो मेरो भी देखेगा के। सब छोरा छोरी तो करे ही जी तो। मेरो नी बतावे तो जदी के बतावे यार। कारे राधेश्यामा, मु कत को अणे हमजई रह्यो ने तू आग में घी घोल रह्यो, मेरो नी बतावे, न्यू नी बतावे। थोड़ो हमजावा दे रे अणे, मेरो मेरो मत कर तू, हरे मत लगा अणे। बात ही अणा ने कई मत को, ये बढ़िया बात कई रिया, मेरा में ली चालो थी मने, मेरो कत को लागी गयो है। हाँ, नरा ही बड़ा बड़ा सुपरस्टार ने नरा ही आवे मंदसौर का मेला में। ने अबार परसों दिन वा आई थी, कई नाम, गीता रेबारी, गुजरात की मशहूर भजन गायक कलाकार, ने और नरा बड़ा बड़ा सुपरस्टार आएगा, ने मो जो चालूँगा मेरा में, कई भी वी जावो भले। हाँ, बिल्कुल कंप्लीट ली जाणो पड़ेगा, न्यू नी चालेगा, जीमवा ली जावा, न्यू ली जावा। परसों दिन मांको नानो गयो तो, वो केई रियो के बिल्कुल, हाँ, बढ़िया सुपर गायक कलाकार गुजराती, गीता रेबारी आई थी वहाँ। खतरनाक भजन गावे। ने हाल तो और नरा ही आगा सुपरस्टार, ने बताओ, ली जाजे, न्यू नी वे के टाइट देन के बाद धक्के गाने मेरो ली रियो ने वा, न्यू नी चालेगा बगदीराम, ली जाणो पड़ेगा छोरा ए। एकाएक छोरा ने ली जावे, जदी कई करे यार तू। इतरो पइया में जीव भरेगा तो कई नी वेगा। पइया तो नरा आगा, नरा कमावांगा। वाह, तू केई रियो है, जद तो ली आऊँगा मेरा में। पर अणा दर्शका ए तो पूछ ले, थी गया कई मंदसौर का मेरा में, पूछे नी अणा ए। हाँ, तो आप भी बताओ कि आप मंदसौर का मेरा में गया है कई, कितरो कई मेरो रेट हेट, झूला झूली, दुकाना उकाना कितरू कई, जो भी सब आप कमेंट करने बताड़ो। आपे कितरू कई लाग्यो मेरा में, कतरो अच्छो लाग्यो के, सब पूरी जानकारी, आपके मन में जो भी टिप्पणी आई रही वी, कमेंट में करने बताड़ दो माए, के पछे मी आवा मंदसौर का मेरा में। ने राधेश्याम काका, आप अणा ने कई दो, ये वीडियो ने लाइक नी करे, शेयर नी करे, ये आपणे गाम का वी ने वीडियो ने लाइक ने शेयर नी करे, ई नी करेगा तो कुण करेगा? पछे कई दो ने अणा ने एक दाण यार। हाँ, बिल्कुल, यो भी एक घणो बड़ो मुद्दो है। आप वीडियो ने लाइक नी कर रिया, ने शेयर नी कर रिया, ने चैनल ने सब्सक्राइब तो कोई कर ही नी रियो है। करो नी यार, पछे आगे कितरू बढ़ांगा आपणे। नरो ही मालवा को बड़ो परिवार बणाणो, मालवी भाषा ए आगे बढ़ाणो, तो वीडियो ने लाइक करो, ने पछे चालांगा भी 1 घंटे मंदसौर को मेरो देखवा। कर दो वीडियो ने लाइक। तो चलिए, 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 मंदसौर के विशाल, भव्य और महा मेले में, मंदसौर के मेले में, श्री पशुपतिनाथ महादेव के मेले में। चलिए मंदसौर, चलिए मंदसौर, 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 मंदसौर मेले में चलिए।